Bo donyi di, donyi bo atura, tular bo lingkula. Ane bo donyi ga, ucar bo uyar ga, uhi bo nyihi ga, suri bo nyihi nyi, ojo bo nyubu ba. Yelin bo kulana, jeku bo atura, topyu bo atura, gamang bo kulana, suri bo nyihi di, oju bo dini be, mira bo kulana, iti bo dolae. Bebo talabe, rulung bo tokum a, suri bo demi be, oju bo demi be, migu bo kulana, jente bo dote be, takar bo tasar be. Pala bo hi bani, bo talae, ajang bo anabe, pagar bo lingkula, ane bo donyi ga. Ajang bo rayang be, ajang bo lokunyi, ajang bo pale, pale bo loe, ura bo hibani, ibu bo yobuni, ibu bo lomabe. Yobu bolo mame, jengke bo ane nyi, yirne bo mene be, tudar bo lingkula, jengke bo ane nyi. Oju bo umura, mulin bo kulana, susu bo ryo bue, oju bo ryo bue, beri bo rangkula. Ibu bo abudi, nangku bo kandera, dor bo jerlingna, nangku bo belae, nangku bo belae, baring bo hibani, nangku bo anedi. Hai garu loma, yorpe bori kuni, sachang boga tumlo, hinju banu pune, pura bohi bani, langka bojene. Yene bo mane, yene bo ne bani, dine bo tavne, sune bo sane, sara bo hibani, oyu bo nyayu e, doni bo teni e. Galing bo hibani, o bo legabe, jene bo bule, o bo hibani, ane bo doni ge, jene bo dogara. Garpa bo kunam si, oyo bo nyayo ge, doni bo teni ge, lapang bo bo nani. So, So, Nyedar Namlo movement ralbe nam sim. Melenge rolo soge, dulu soge, asa asa namta erubiam, meg wo ene yoma bo nyi turu ba, mede del don mana. Ngul kam ngulek nyinge, al lo gol iri misula, agum ai sam menam sa nam sam, gomin sunyilo kam alja impa. O meta ko alo ngul ge kam mejing dopa. Oga ngul ge kam kol at apa wa nyig magnam, an ab nyig magnam, sog nyirgnam, o system ak dopan ai. Oga o nyitu mutu nga nyuj muje, rap siche nyado ngam donyi polam nen, meg mege ingel nyikinam na. O gab ngule kaanam e, ngulek nyij muje kaanam e, gaji beja balo kam nature ge democratic society mane system of nyipana. Ngul Donyam khum do, Polam at Pole bek do, oge nisin neme ngam, pobu ngam yornam bek do, khum do, oge mule akin roho gon aha per nyima. Entire nature ge system am ngule polo mato. 2001 ge Rajo Paul ge chemni gola lokan alo ngule sam nyirub, hab nyikal nyirub nam. Tebe judi epin am nutun epin puli de pare. Ngule kam meg alman bo agum alman bo nyinamam michak remotel, ngule albo nyitu balam, albo nyinam balam, menam balam, ngule kam nyika kule. O ripai nam ngul nal nyiru bal ogum nyi. Nguluk mejing kolga dospa. Si gada si nying tu lu nyi ko dopa moy. O nyia ko ngala apa pele nga dote pa moy. Apa pele nam devils, human eater. O nyia ko si human being i. Sene ilinge sudum sere peta kubu nge miling agum gopa. O gomin sudiko, o so den tine kamera dopa mo. O den tin sam ngule dama kodu, hel beba ne muji ak dopa mo. Kolge dokipa. Sija ngulam kayam, o gab ngul den tinam alom ma debel, kolge muji lail, humnam danam ak dopa. O humnam danam e, nyi ge sini gen bo, chen kan bo, dulu uru lo, aigo nyil do do. Ngul ge organize pormo doyama, o system ak polo mama, o ngule kam o ngule ge mejengam, anya bo idea ngam, anya bo agumam khulail nyinam e og alopan. Og ab ngul nyetam ge pota e. Miling e chengu me chembe ram. Concept e dopa. Gomchir e dopa. Gomchir e pota tak tak aleh deb ka nyipa research maba lo kam. Og ab so Namlo movement chi. Nyedar Namlo albe nam si, Donyi Polo albe gden. Te Donyi te symbolic ngul alo gden. Ngulik belief e beyond Donyi se. The creator of Donyi, creator of Pol am ngul an gob mebane, an Donyi el bite pa. To cover a 1000 kilometer a step is required elbe na ngul sija koram koram diru le korpa korupa. O korup ko soso nyi ni agum kan tan bo ga nyi je nyi hang ek dos pacho. But still it is a correctable. Ngulam refine na madu lagi bo. Hoge alpan ham ngule dog tuju helbek do. Hoge alma pan ham aha tuju helbek do. Hogab ngule so Donyi Pol ge movement so mule alo oke nam ura dodu bo nyi turbam, nyijir yapangam no atge alogam nyim numa mepalokam lento nulug chenam amin so rolungam katum to betum to hogab ngul so movement te sija godab tokhya mab, slow and steady win the race. Heb ngul nyidu den. Nyedar Namlo is learning center of our culture. So culture am chini palokam refine with roots. Ngule mother mepar gadla so memia basam nen simio jukal nai. Oga BJP hakke do palo tala bo tawaran cho tah bo purpun cho ke.